Después del nacimiento, los primeros días son clave para cuidar la salud de tu bebé. Entre el tercer y quinto día de vida es importante llevarlo al control médico. Allí, el personal de salud revisa su peso, alimentación, color de piel y signos que indiquen cómo está adaptándose al mundo. No esperes más, acude a tu IPSI primaria y garantiza un comienzo de vida saludable para tu bebé. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Süchikijee jemelin wane jo'uu saa'u apünüin otta ja'rai ka'i süpüla naa'inmajiraainjachin, o'uninnamaatüinjachi maalü süpüla sütüjaanajatüin aa'u wane'ewai sükua tü kasa e'nnakat nünain, naawain, niküin, nütapa'a, süpüshuale'eya, e'nnamaatüinjatü suulia nüntajüin sünain mayein nia süpüla nikerotüin sulu'umüin mma jeket, wane kasa jeket nüpüleerua joolu'u. Nnojo kama'ain pütüma, nnojo pa'atapajüin. Pu'unamaata sulu'umüin tü e'reje'erüle pejekat pünain süpüla pi'rüinjachin anain katüin no'u chi püchonkai. Jünüiki müin tü EPSIkat Anas Wayuu, eesü jümaa sünain tü palajatkat nükalia wane jintüi sünain jemelin naya. Anajünaa'uchii sütüma tü atüjüsükat süpüleerua anaa.